Sininna tomatoa malebbi engkae hadire, peristiwa Isra wal Mi'raj itu berawal di Makkah. Makkah itu di dalam Al-Quran disebut dengan Bakkah. Iya, tidak dengan Makkah, tapi Bakkah. Bakkah itu ada yang menerjemahkan itu dari kata baka yabki, menangis. Yaitu yampengngi ko tau pertama lo Mekkah, nabunga tama tana Mekkah, natakkonite Kabbae, itu banyak yang menangis. Mungkin ada di antara kita mengalami hal itu. Di Masjidil Haram ini, di dalamnya ada Ka'bah. Biasa disebut dengan Baitullah. Baitullah ini sampingnya ada Hijir Ismail. Iyaro Hijir Ismail napattellarengngi Ogie batu massalekoe. Jadi biasa upau makkedaka, iya manatu nengka batu massaleko ko Mekka, engka mani Ogie tama. Apa alena marengngi aseng? Ya, itu orang Bugis itu jago. Nitero batu majjekko, nasa batu massaleko iye. Iya. Di situlah Nabi dijemput oleh beberapa malaikat. Ada yang mengatakan dua malaikat, ada yang mengatakan empat malaikat. Tidak perlu dipersoalkan. Intinya ada malaikat namanya Jibril. Iyaro malaikat Jibril punggawana sininna malaikae. Jama-jamanna iyaro mappalettu werekkada dari Allah ke seluruh nabi-nabinya Allah dan rasulnya. Nah, iyaro mappalettu werekkada, itu yang menyampaikan wahyu. Yasengngi Jibril. Malaikat yang kedua, engka to yaseng malaikat Mikail. Iyaro malaikat Mikail, jama-jamanna iyanaro matoro'i bosie, iyatoro matoro'i angingnge, iyatoro matoro'i dalle'e. Nah, jadi niga melo sogi, sianggotani Mikail. Apa alena mabbage dalle. Nah. Padahal iyaro nange Nabitta ijemput ko Hijir Ismail, dibawa ke sumur Zamzam. Setelah itu dibedah dadanya, dibersihkan hatinya. Setelah itu terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestina. Iyanahe de napaja yallagai. Ya, orang-orang Israel, ya, mengakui juga ini kawasan Masjidil Aqsa. Setelah itu, dari Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Ah, tabe. Malewa ni tengkalinga ni ke iya melo urampeng ke iya wenniwe. Makkeda iyaro Nabitta mappamula Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, turun kembali, intinya hanya satu sebenarnya. Iyanaritu patarimaiyangngi sempajangnge. Namun dalam perjalanan ini, malewa to tengkalinga narekko mammirajaki makkeda mega ladang rupanna naita Nabitta dalam perjalanannya. Naekke iya wenniwe siddi to mi meo rampeki, jadi dua mi. Engka naita Nabitta, yang kedua sempajang. Nah, aga ro nita Nabitta dalam perjalanan Isra ini, engka tau nita Nabitta cicemmi mattaneng, madduppa matteru-teru. Jadi sekali menanam, menuai terus. Apa hikmah di balik ini? Hikmah yang pertama, makkeda ciceng mattaneng, madduppa matteru-teru. Tabe, cicemmi tauwe tuo okko lino, monrinna itu to madduppa mani matteru-teru. Jadi, magukkuewe attaneng memanni, apa okkomi ta lino mattaneng. Setelah kita meninggal, madduppa mani matteru-teru. Aga iduppa? Dua kemungkinan. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa yang melakukan kebaikan walaupun sekecil, sebesar biji zarrah, tette i matu ipasiduppaiang okko Puang Allah Ta'ala. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Yang melakukan keburukan, maceko-ceko, maja sipa, napeddiri atinna tauwe, natipu-tipu tauwe, sekecil apa pun, naisseng Puang Allah Ta'ala, walaupun semua orang tidak tahu. Jadi, okkomi tu lino mattaneng tauwe. Kita ini kan, Bapak yang hadir, perjalananta sudah kelas tiga. Itu perjalanan atau linoe itu tidak jauh beda dengan perjalanan anak sekolah. Anak sekolah itu masuk kelas satu, 1 tahun kemudian mau naik kelas dua, 1 tahun kemudian mau naik kelas tiga. Macai iya ko de nenre. Kita ini dari alam arwahi. Yasengnge alam arwahi, onronna sininna nyawae, cicami nafancaji Puang Allah Ta'ala. Tidak lama kemudian, narekko engka na tau mallobinengeng, natakko monro dara, monro dara ni. 120 wenninna monro darana tu makkunraie, iyarrungenni nyawa. Itu dipindahkan, dipindahkan roh itu masuk ke perutnya ibu itu di umur 121 hari masa kehamilannya. Maderrini makkeda ro makkunraie to mattampu'e naseng, "Ih, kedo-kedo ni naseng." Mattokka-tokkani. Makkeda nenena, "Magi nakkeda?" Mattokka-tokkani. Makkeda nenena, "Ih, burane situ." Padahal namo makkunrai mattokka-tokka to. Nasaba purani iwerrungeng nyawa. Nah, jadi kita pindah dari alam arwah masuk ke alam rahim. Makanya saya bilang alam arwah itu kelas satu, alam rahim itu wettanna indo'e, itu kelas dua. Itu juga satu alam. Alam rahim asenna. Ah, okkoni monro alam rahimnge, degaga yisseng idi tau linoe. Manremi bawang emma'ta, minummi bawang emma'ta, yang mengurus segalanya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebutuhan-kebutuhan di dalam perut ibuta itu, ya, ero anakta ilaleng ro. Ya, mulai dari sperma, terus jadi darah, terus jadi daging. Puang Allah Ta'ala mana murus. Kurang lebih 9 bulan, kurang lebih asera ulenna, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Tabe. Makkeda si Puang Allah Ta'ala, "Iya tu passuki pole wettanna indota, degaga tessa cedde mua." Jadi Puang Allah Ta'ala tu passuki pole wettanna indota. Kita itu keluar dengan telanjang. Jadi ko melo inawa-nawai ajajiangetta, degaga lalenna sebenarnya tu melo massombong, sombong-sombong, mabangka-bangka, degaga. Mo pekko iyaro kanja'ta, egana waramparatta, tanrena jabatatta, sebenarnya tidak ada yang perlu dibanggakan karena kita lahir dengan telanjang. Tidak bawa apa-apa. Nah, seterusnya, okkoniro nange bobiang hadir, de to massu pole wettanna indota sebelumna to siwada-wada Puang Allah Ta'ala. Okkoniro monro siwada-wada Puang Allah Ta'ala sibawa atae. Apa percakapan antara Allah dengan manusia, dengan anak sebelum lahir? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Missemoga puammu. Engka to terjemahkan sesana dari gurutta makkeda, "Lomokko ga massempajang? Lomokko ga pagau i parentana Puang Allah Ta'ala? Lomokko ga suju?" Kalau anak ini menjawab, "Bala syahidna, iye Puang, usabbini idi na puakku." Maka inilah anak yang keluar dengan mudah dari perut ibunya. Massuni. Wingerra tu ke mappesantreng, naterangkangi gurutta iyaro makkeda, iya tosi narekko engka anak-anak, ditanyai sama Allah, "Alastu birabbikum, missemoga puammu?" Tapi tidak ada jawabannya. Degaga pappebalinna. Iyanatu nengka naseng tau mate laleng pettang. Kenapa? Tidak siap melaksanakan perintah Allah. Ya. Seterusnya, kita keluar. Massuni pole wettanna indota, masuk kelas 3. Sekarang ini dunia kelas tellu ni tu. Jadi alam arwah kelas 1, alam rahim wettanna indota, bubuanna indota kelas 2, massusiki sekarang ini kelas 3. Tabe. Kelas tellu ki, iya narapi sitaung musti meloki menre kelas seppa. Kita juga seperti itu sekarang. Jadi sebelumna to menre kelas seppa, silakan berusaha. Okkomi lino te makkamala, terutama aga melo rapalettukekki, ise'na isera mirajae makkeda, "Iyana jolo lisu taparessa matu e, jamona mega, sempajatta mona bawang." Munri pi laingnge. Apa terus terang, rogiki tu yakko tau-taungngi mammiraja, na degaga peningkatan ibadah, terutama sholat. Rogiki. Kega ni angka sempajatta makkukkuewe. Apa iya sempajangnge magampammi, marejjimi napagau tauwe sesa. Saya ulangi, iya sempajangnge magampammi, iya sengnge magampang pelaksanaanna. Prosesnya itu, maksudnya magampang, isuro terroko tettong, tettong. Magampammi tettongnge. Terus isuro terroko, magampang tommi. Detto isuro tekkayang. Isuro mi terroko. Magampang mi kan? Isuro tessuju magampang. Bahkan iya kongka tau de nulle tettongnge tudakki. Agapi. De ulle tudangi Ustaz, baringki. Cukup tangan yang bergerak, selama tangannya masih bisa bergerak. Allahu Akbar. Iya ko limatta de to nulle kedoe, cukuplah mata. Iya ko matatta de to nakedo-kedo, yobbi manipu imam massempajangekki. Apa mateni? Tapi sini teman-teman lebih kengke hadiri. Magampang ero sempajangnge pelaksanaannya, tapi magi pale na marejji napogau tauwe. Sampai-sampai engka tau pole Mekah, de nassempajang, Pak. Tabe di, pole Mekah, aji, de nassempajang. Itu gau jallo. Issa mani bang aleta, engka mamupa de nassempajang issa. Pole Mekah, padahal waktu namelo Mekah, luar biasa. Depa baja menre Mekah, lagi berapa bulan, persiapannya luar biasa. Malah engka tau turi de napaja makkutana. Makkeda ustaz de, gajero naweddingi pakedo-kedo asekku. Ih, degaga pakedo-kedoangenna, degaga. Narapi topi wettunna. Itu. De napaja nakkutanangi ro asenna, uppaku jero menre. Onro maladde'na nabakeri yasengnge haji. De pabaja jokka, de napaja makkutana. Tapi disayangkan, magi napole Mekah, de nassempajang. Malah iya ko bicara Mekah itu, Ibu. Kalau saya memberikan manasik itu selalu saya sampaikan. Iya ko caki manrasa-rasa, aja lalo talau Mekah. Udah memang. Taccia manrasa-rasa aja talau Mekah. Apa iko to menre Mekah manrasa-rasa pa tauwe. Magi na to manrasa-rasa? Asa Mekah di to mototta. Iya tu deceng iya anrasa-rasa mengapa na jaji. Deceng aga koro? Tania deceng beccu, deceng loppo, suruga. Tadi siang sudah Jumat, saya memberikan hikmah Isra Mi'raj di Kabupaten Soppeng. Pura Jumat denre. Upodangi tekkoronangi makkedaka, iya kongka tomatoanna menre Mekah tau pemeng, menre nomoro'na. Tapi umurnya sudah kepala enam. Kepala enam ni. Eko iya ko degaga dampingiwi, suroi jolo tudang-tudang, nappa tasuro makkedde sendiri. Oh? Patudangi jolo, ke tudakki gere jolo ma. Ah, namakkedaki, baddakki gere, baddakki. Iya nakkatenni uttuna lele makkedde, pada memang ni keda aja na talau. Aja na talau ma. Ih, mana kemacang lau? Kade de dullei. Terus terang pada kie, tapanrasa-rasami tomatoatta iya ko de nanulle makkedde sendiri, tasuro lao na diga dampingi lo tanah Mekah. Makanya pemerintah Arab Saudi menyampaikan, makkeda, "Hei, aja naji mubawanga tau mate." Aga bettuanna ero? Idi mato tu nasama sessa. Elo gamami puasangi makkeda, "We, kanjani anu, napenre Mekka makna, napenre Mekka bapakna." Tapi kalau sudah begini keadaannya, tapanrasa-rasami tu tomatoatta. Tissamobu. Seppulo kisi di janna, seppulo kisi di janna tak gattung. Na iya ko mappasawa ina tomatoa, iya na maselang melo sitteme. Itu lasa tu. Apalagi ko makkedani pramugarie, diharap kepada seluruh penumpang kembali di tempatnya masing-masing, pasang sabuk pengaman, cuaca lagi tidak baik. Makkedani tomatoa iya nakapangi. Melo nanya teme. Loi nataddu sidappena matinroi. Iya lo nataddu sebelah kirina de to nasisseng. Terpaksa kasi alena dondo-dondo lo WC na pesawae. Pakkampong-kampong runtu WC pesawat. Macet tama deni semessu. Maka tersedih. Saya ini pengalaman kami mendampingi jamaah ke Tanah Suci, tabe. Saya empat kali sudah mendampingi jamaah ke Tanah Suci. Iye. Jadi wisseng. Makanya tabe kere, taparessai. Tahun lalu, siapa yang banyak stres? Orang tua. Tahun 2015, ada jamaah kami itu dari Soppeng. Dia tahu mereka makkeda ka Soppeng, dia tetap ke sana. Nappai okko Bandara Makassar, lanynya ni. Keda kakak ni. Ita ni matu. Magi na lettu Mekkah. Makkedai sikamara'na, "Pekko tu, Ustaz?" "Tamagai naseng." Kaji sidi kasi, kai desa tu pekko carata. Naseng taroni goncingeng kamara. Na goncingeng kamara. Aja na naseng paccoe. Ai, de gaga. Nalimpaiwi waena kollangnge massu. Ega. Mappe wai okoro, malempa. Engka si malaporo anggotana, "Sai de na cocok, Ustaz, le goncingeng." Jadi pekko ni pale. Kede taroni paccoe. Na paccoe namo lanynya toni. Ega. Iyana menre sappa utama mana WC, wesappa engka meka si koro majana sedding. Menre bulu-bulue, ulai mana koro. Ega. Nanti besok pagi diantar oleh polisi. Makanya engka malo Mekkah baja sangedi budi. Bapak sekalian, pusa gammaki okko Mekkah. De apa tissengi mabbasara e. Aja mutami tau ko pusaki sappa bani polisi. Kan matanra mato tu polisi to. Pengalaman ipa e. Ko toruntu na polisi, kebbira polisi. Indonesia. Nappa tapaccennei pajjallota ko yasekna ulue. Indonesia. Tappa nisseng tu polisi keda pusa iye. Tana podo aja, tana topo aja, tapi niga misseng baja kisseng di loki umrah na pusaki, pako bani ro. Kebbi bawa kede Indonesia. Pekko ni ko loka mabbasara. Ah, engka mato magampang to mi, basara i. Ikebbi ro polisie. Indonesia. Ihdinas siratal mustaqim. Aga bettuanna ro, tunjukilah kami jalan yang lurus. Oh, tappa nisseng polisi ara itu kada, oh, pusa to iye. Engka orang Sidrap karena tidak mendengarkan penjelasan, tomatoa pusai. Sila dekat bi polisi nase, Indonesia pusa. Dia kan burus, dia dari sekedar, dari makan ni arai. Atau na ayasa. Apa mak bicara gitu? Indonesia pusa, nak, Indonesia pusa. Ada kak? Jadi tania makkeda cawa-cawa, ye, iya nae ko bahasa me tapake Indonesia, tapaccenne mako. Ini bahasa internasional. Namo tau Banta nisseng to. Paccenne pa mako. Pada mu iye. Iya mi de nissengi tau iye ko deni tai. Tisseng mu iye to? Aga? Napa kira, Kak? Napa lah doi? Akkama melo mi puasangi makkeda, "We, napenre Makka makna yanu kesi we kanja pa tapanrasa-rasami." Tabe, sedangkan engka wijanna tauwe dampingiwi, engka wijanna. Tapi iyaro ko engka wijanna dampingi, taparessa-paressa matoi, makkeda, "Iya, iye, anakna maperru, iye. Iye, dena maperru." Iyaro maperrue tasuro dampingi menre. Kapan na dena maperru? De issako bahasa Wajona maperru atau kapang di? Iya. Kapan adena maperru iyaro anana'e dampingi tomatoanna? Ya, tidak dekat dengan orang tuanya, tidak ada rasa kasihannya. Turi mappangewami tu ko lettu, lo ko dami men. Iya. Makkadami mangaja mulau. Silalona lettu Mekah, makkadami mangaja mulau. Aga nako makko iya, to melo masigi ku sibe urusu. To melo mabbalanca engka siko miala sara. Mangingi emmakna mingkalingi mannanna na poda sisa sahe. Masa kolo cabana tenenya. Iya mitu pinrang kudui. Magani. Contoh, Pak, wareki. Nah, makanya situ tong malebbi kengke hadir ya. Jadi, engka tau pole Makka lisu ni sempajang. Engka to pemahaman sekarang ini, makkeda magi tosi de' tassempajang idi, napoleki makkeda sai de' namucaukan di. Boccuni. Metto napelluni. Iya naseng sekali ka saja salat di Masjidil Haram, kita itu 100.000 pi di kampungta baru sama. Iya naseng pennuni. De' amo de' wassempajang genna toni. Siapa bilang begitu? Ini pendapat dari mana? Malah ko melo igiling, ya ko makkeda cica maya massempajang okko Masjidil Haram, 100.000 pi di sini, satu kali ka di Masjid Nabawi di Madinah, 10.000 pi di sini. Persoalannya kemudian, iyana to de' massempajang, 100 to 10 samu. Nah. Satu. Yang kedua, engka to tau, Pak, rajin mappuasa, de' nassempajang. Tasengammaka mabelli. Iya ko passempajang de' nappuasa, saya yakin jarang. Betul? Passempajang, tidak puasa, itu jarang. Tapi coba balik. Pappuasa de' nassempajang, mega. Saya yakin banyak itu. Pappuasa de' nassempajang, mega tu. Pernah ditanya, "Magi di Pak Haji rajikki mappuasa de' tassempajang?" Keda, "Hei, iya puasa naseng, Nak, makanja' rekenna. Iya nagenna siuleng lettu'i." Ero naseng puasae, "Ka magi pale sempajangnge?" Naseng, "Iya natiya pacauka sempajangnge, Pak. Siapa aja?" Assesso, wenni-wenni, subuh-subuh. Iya natiya pacauka naseng, nampe iya magalaka mappuasa, taroka naseng sipa galilu ko puasamu. Tapi ko sempajang cauka. Makkedaka magi pale de' tacau manre? Assessoki manre, wenni-wenniki manre. Magi de' tacau? Naniga marekki dalle? Macam to makkeda Puang Allah Ta'ala, kadakai, "Yampengngi tu esso wenniki isuro suju, matterima kasih, apa esso wenni to pappedalle'na Puang Allah Ta'ala." Tabe, tasengammi tu ko to manre, itu bawang nanrewe dalle. Ah, tekalingai. Tasengammi tu ko to manre, iyaro bawang dalle tarekeng nanrewe, balewe. Anda belum tahu. Termasuk dalle maraja itu, Pak, iya ko yulle manre agagae. Namosi ko pappakkanreang, magi nasa asam urat. Magi pale iya nasa kolesterol. Magi pale nasa gula, gula. Jadi aga na pale nasa, lame-lame menni ji suruang ayah. Jadi seddi to tu pamase, tania bawang dalle tu makkeda ko mega nanre, mega bale. Dalle loppo to iya tu, aga riolota, alhamdulillah, samanna tu rimanyama yanre. Orang itu terkadang melihat hanya yang nampak oleh mata. Iyanatu na mega tau makkukkuewe, maladde'i matana okko tolinoe, na iya ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu yampengngi mega tau, maladde'mi tau okko punggawana, na okko Puang Allah Ta'ala. Iya ko punggawana suroi, namo esso wenni, mo tengnga benni, mo bosi-bosi, magai punggawae mobbiki. Lokka menjolong di, siap, komandan. Pokoknya ko punggawana suroi, polopanni nasa ko punggawae suroki, Ustaz. Magi pale ko Puang Allah Ta'ala mobbiki. Hayya 'alas shalah. Takkitta mi nasai, lurusi. De' to nala. Bassi assara matu, takkitta si nasi. Menga moi naseng ko rumah sigi. Iko atu de' mumainga. Kan nero Pak Bang de' namainga. Iko de' mumainga nataro jama-jama lino. Ini banyak terjadi, Pak. Nah, bahkan engka to tau iruntu rajin massumbang tapi sayang tidak sholat. Saya pernah pengajian di salah satu masjid. Selesai pengajian, makkeda panitiae, "Ustaz, itu menara, satu ji orang yang bangun, Ustaz." Berarti orang kaya dia? "Oh iya, Ustaz, orang kaya. Tapi satu katanya disayangkan." "Kenapa?" "Katanya tidak sholat." De' nassempajang naseng. Ah, iyana melo isappae. Kira-kira agaro nassabari, nengka tau marejjing napogau sempajangnge. Tabe, tania acawekenna bolana tauwe pole masigi'e nawedding tama masigi'e. Tania amegangenna waramparanna tauwe nawedding namarommo massempajang. Tania atanreangenna jabatanna tauwe nawedding marommo napogau sempajangnge. Tapi aga pale, ina tania pammasena Puang Allah Ta'ala, jangan berharap. Mosi ko waramparang, matanre jabatanna, tapi degaga pammasena Puang Allah Ta'ala, marejjing napagau yasengnge sempajang. Iyana melo isappa e pekko carana namasaiki Puangnge ri lalenna pakkasiwiangnge. Makanya ada guru kita itu mengajarkan begini, kalau Anda berdoa, yang pertama diminta apa? "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Iyaro jolo ilo ri Puang Allah Ta'ala, "E Puang, tamasaika kasi ri lalenna pakkasiwiakku Puang. Tamasaika kasi Puang." Iya ko mamasai Puang Allah Ta'ala dalam hal ibadata, jangankan salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan kalau Allah sudah merahmati dalam hal ibadata, insya Allah. Tapi ko dena mamasai Puang Allah Ta'ala, marajji tapa pole sempajang. Titani gare, mega tau maka gala lo bottingnge, lo galungnge, magi namarejji tama masigi'e. De'gaga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya ko to melo massempajang Bapak Ibu yang hadir tabe, saya bukan menggurui. Engka tau magi je muraji massempajang duha, nasa supaya masawala i dalle, kan begitu. Kebanyakan orang itu melakukan ibadah hanya untuk kepentingan dunia. Magi je muraji-raji mattahajud, nasa, mego cangarisangnge. Magi je taraji mattahajud, nasa, mendaftar nurita menjadi polisi, mendaftar pegawai negeri. Itu. Jadi tahajudnya itu mengarah ke sana, bukan dilarang, boleh, tidak apa-apa. Tuh. Tapi coba ke sini tahu-tahu begini. Iya ko to makkasiwiang, aja gaga taharap kecuali pammasena Puang Allah Ta'ala. Terserah idi Puang, matettu ka massempajang, ilahi anta maqsudi waridhaka matlubi. Iya roi baca jolo ko to mi massempajang. Sebelumnya to mannia, ilahi anta maqsudi waridhaka matlubi. Idi mi wakkattai Puang, tania lengnge, tania bali bolaku, tania iye, tania iye. Idi wakkattai Puang. Waridhaka matlubi, riotami utuntu Puang, tania laingnge. Makanya saya biasa sampaikan di Singkang, di Wajo, di kota. Makkedaka, siapa yang ingin melatih dirinya ikhlas beribadah, ya. Siapa yang ingin melatih dirinya ikhlas beribadah, seringlah bangun bertahajud. Oh, toki mattahajud, Ibu. Makkeda magi nengka keikhlasan itu lebih tinggi di tahajud, tabe gere. Iyaro ko to moto, Bu, jangankan beli bolata, anakta sendiri sideppe ki matinro, dai nitaki moto majenne. Istrita di sampingta, tidak nalia ki bangun berwudu, magai, tania metto beneku Puang melo upitang, tania anakku melo paringkalingai, moto ka Puang, idi melo wita wewa sipabbicara Puang. Degaga lengnge. Makanya, orang yang tinggi keikhlasan ibadahnya itu lebih senang ketika tidak ada yang melihat daripada ada yang melihat. Iya metto ko pattahaju ita wena de metto napikiri kitu, pokokna idi bawa mo degaga wakkatta lengnge idi. Inilah makna ilahi anta maksudi waridhaka matlubi. Tabe, namo tabaca iyaro, ko de tissengi bettuangenna, samanna lalo mitu. Sikanjani tu dipahami maknanya, ilahi anta maksudi, idi mi wakkattai Puang. Tania lengnge, waridhaka matlubi, riotami Puang. Bettuanna nangnge, iya ko iserakan iya ko Puang Allah Ta'ala, bettuanna idi mani Puang, agi-agi melo tagorang abbarakkana sempajakku. Iya natu yaseng passempajang lellungi pammasena Puang Allah Ta'ala. Melo maneng kitu mabbarakka sempajatta, saya yakin. Iya ko meki mabbarakka sempajatta, insya Allah. Lima. Molo siddi, pakanjaki wettunna. Tepat waktu ki. Kalau mau tepat waktu, sebaiknya datang ki di masjid. Saya sering dengungkan di Wajo, sekarang ini ada kelompok selalu menyampaikan pada ibu-ibu, "Eh, Bu, lebih afdal salat di rumah daripada di masjid." Di mana afdalnya di rumah? Coba. Kalau di rumah, yang selalu bilang afdal di rumah, saya curiga dengan orang ini. Apa tepat waktu di rumah atau tidak? Naiko kokoki bolata, marommoki makkeda jolo, cina pi, matu pi, kokoki bolata. Terus, niga tewa sibawa mabbere jama kokoki bolata? Ako suamita pergi di masjid, niga tewa sibawa mabbere jama? Apalagi ko de nassempajang lakkaitta, nappa ni. Niga te sibawa? Labai bere jamae. Terus yang di rumah, iya kokkoki bolata, samanna je marommo, yappimi sempajangnge. Iya ko mapella-pella naseng, Ustaz, maderri de tolo mabbajaju. De na bajaju massempajang. Maderri toni, Ustaz, naseng, iya ko matengnga-tengnga ki ibala-bala mani. Kokko bolai. Tapi coba ke masjid. Mulai tinggalkan rumah sampai di masjid, mappamula jokka-jokkata, itu sudah terhitung pahala. Semakin jauh perjalanan menuju masjid, semakin banyak pahala didapatkan, insya Allah. Iya. Yang kedua, sampai ki di masjid, masuk di masjid, ada namanya salat sunat tahiyatul masjid. Aga bettuanna ero? Sempajang pappakaraja masiji. Engka ke sempajang pappakaraja bola? Degaga. Dikala siro. Masuk di masjid, nabacai po ima dua lampa, dua lampa to talolongeng pahala. Namo de tissengi mangaji. Itu kelebihanna ko to lo masigi, Pak. Iyana tu parelluna makanja imangnge, makanja pabbangnge, penari maneng ji tu. Ko makanja pabbangnge lagi, Pak, ko makanja Ibu to? Ih, bang. Wih, mega tau lo celling. Nasa, wih, anak-anak, bang. Sekalinna pura kabbang nasala, ustaz e. Kappa nasarangi? Nasengi ari ke nasa, bang? Lettu ko nasa, wih, injo na anak-anak nasa, bang. Kanja apa nasa iyengkalinga? Sekalinna pura kabbang nasala, ustaz e. Tenya anak-anak. Itu. Itabandingkan ni, ako biasa ki mengkalinga pabbang poso. Hayya 'alas shalah. Ah. Mabbukka sitanga asue. Engka na tomatoa naseng, ya Allah, masigi, mega asu. Padahal dua mi asu mabbukka. Tapi coba gere ko makanja pabbangnge. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Semanreng ketarikan na mettu iyaro. Pura ka macceramah, tappa engka tomatoa maju. Naseng, iyana tu nak tasengnge pabbang poso, iya na. Makkeda iro tomatoa, pekkoni pale iya e. Pekko na nasa pale iya, na poso ka. Makkeda ka magi nengka idi bang nasa, dega melo. Memang kero, dega nasa melo naakai. Idi na kaminang makanja apa dega melo. Weh, tappa semangat e. Itu. Makanya sini teman-teman bikin kader di Masjidil Haram, masumange pabbangnge. Di Masjid Nabawi di Madinah, di Sidrap itu, tabe, di Sidrap ada sudah sebagian masjid mulai muazin digaji. Mau pabbangnge wajak to. Berarti kalau begitu Ustaz tidak ikhlas. Siapa bilang? Tak boleh dihubungkan keikhlasan dengan gaji, Pak. Tak ada hubungannya. Ina tu sulaki, sulangi ki idi selengnge. Ikhlas, ikhlas ko je. Aga ikhlas ko degaga ianre. Kalau orang bicara ikhlas, coba di Mekah, Pak. Di Mekah. Mappamula itu papperru-perru, passorong-sorongnge, papeli, itu semua digaji, Pak. Dibayar oleh Raja Arab Saudi. Imangnge lebbi siratu juta gajinna imangnge. Okko Mekah, Pak. Kalau mau kibilang ikhlas. Siapa yang berani bilang tidak ikhlas? Apalagi ko iya miro kasi nala jama-jamang. Ina tu nangka masigi magari lanya-lanya imanna. Makkeda magi ji lanya-lanya imangnge, Ustaz? Eh, engka mitu sabana de lanya-lanya bawang. Engka napake-pake iya tu. Kenapa juga banyak masjid seakan-akan tidak terurus? Iya, tidak terurus. Saya dalam di media sosial banyak, mungkin sering dengar itu ceramah saya. Kenapa banyak WC masjid tidak terurus? Engkani masengi, engkani macalla e, engkani karanna usubarelle pattutukna, engkani cari-cari nappa todo aju. Engkani degaga paccalakna. Uh, rajinna ko to mettemi. Engka masigi onrong leppappa, tellu WC-na, degaga pallacakna. Tellu. Degaga paccalak, aga ko betul kan ni? Terpaksa to masigi to mettemi. Jadi siwali aje ko pintue. Coba bayangkan, Pak, lisuki matu pada tebu. To maddengkeng, itokkai to pintue. Apa yakin to rego engka to tama? Siaga ellinna paccala e, apa koe di ko massebi makkeda ki palaca. Idi paccala. Laingi tu ko paccala. Ini paccala to, cocok ni Bu di. Ah. Hah? Oh, palaca betul koe. Berarti Soppeng mi kapa paccala. Ya. Iya lo mungkin kena Soppeng. 10 sebbu ellinna paccala. Kenapa tidak diganti? Kerangnge 35 sebbu, kenapa tidak diganti? Tak ada yang ngurus. Kenapa tidak ada yang ngurus? Selalu kipake kata ikhlas. Uang masjid banyak isi bendahara. Coba. Engka masigi, Pak, onrong tugas Ramalang di daerah Wonomulyo, selalu saya contohkan ini. Wih, karpe e, de memang naga kessi na degaga. WC-na, assaki liu ri lalenna WC, onrong paccinna, Pak. Sampai saya cari ketua panitia. Siapa ketua panitia di sini, Pak? Kata, "Oh, Pak Haji." Saya langsung ketemu, "Pak Haji, aga tagaurengngi masigitta, wih, paccinna Aji e kenna luar biasa." Saya, Ustaz, 3,5 juta gajinna cleaning service e. 3,5 juta. Sampai-sampai naseng, lakkenna mi iterima, maccio anakna siba benena mappaccing. Kenapa? Karena puas dengan gajinya. Bayangkan ko 3,5 juta, golongan 3A. Pegawai negeri to? Salah cedde golongan 3B iyaro. Lengi naseng Ustaz ko pura majjumata wekka si, ipuncia topa dui pangaliwer ta 50 sebbu. Mapaccing masigi e. Ko turidi ikhlas, ikhlas ko. Iko nai. Coba. Engka to masigi. Okko tosi akko na menjadi persoalan. Lasio getta-getta. Sampai-sampai romi yakkatenni, Pak. Mappengajian nggak? Pengajian maghrib isya. Apa ko de yakkatenni, de moni. Ako kedoi merri-merri. Jadi terima koki makkatenni. Sekalina pura ka maccarama, engkani ketua panitiae anak muda. Sestas, tabe barakkana. Ada ku liani mi. Lettu isse makkeda siaga isse, napa nakkeda ka, "Liani mi, lettu makkokkoe we, de na nangka nolli ka maccarama." De wisse makkeda tersinggung giro, makanja mo mate ku seddi pole nakkeda taliani mi. Terus? Tapi ko makko masigitta, subhanallah. Manyamengi sedding. Terus pikir makanja, imange, insyaallah. Manyamengi sedding. Gitu. Nah, seterusnya. Jadi, tabe pakanjaki wettunna. Yang kedua, ko meloki mabbarakka sempajatta, pakanjaki baca-bacana. Kega baca-baca makanja, tidak perlu panjang. Yang penting kega malengo inaro tabaca. Amang. Ketiga, pakanjaki tumakninana. Kega tumaknina, istirahat-istirahatnya. Pakanjaki lokko-lokkona lekke'e. Iya ko de tullei, tidak ada masalah. Kan engka to matoa kasi dina nulle marroko'e. Majana mo cedde makkomi. Allah. Iya ko mai sujud, limanna mani menre, sami Allah. Matoani, de gaga masalah. Yang keempat, pakanjaki paringerrangi massempajang. Ah, iyane aqimis sholata li dzikri, tettongengi sempajang mingerrang naseng Puang Allah Ta'ala. Ah, iyaro yasengnge maringerrang. Tidak ada yang mampu full ingatannya pada Allah sejak takbir sampai memberi salam. Yakin ka semua yang hadir tak ada yang bisa. Tidak ada. Makanya, kega yaseng khusyuk. Bukan yang dikatakan khusyuk itu orang yang salat sejak takbir sampai beri salam, makanja paringerranna. Itu bukan khusyuk. Kenapa? Tidak ada yang bisa. De gaga mullei, Bu. Maderri tojokka lo masigi e, de nangka ningerrang manu e, iti e, magi lettuki masigi pura takabbere, Allahu Akbar. Kemanani manu. Bembe. Maderri to ingerra bineta. Kan kamu ero. Ko binena te ingerrang aga. Kenapa ini, Bapak sekalian? Apakah ini juga dikatakan khusyuk? Tidak. Makanya, yasengnge khusyuk menurut definisi yang saya tahu, iya ko lesse paringerrangi pattujui, iyana tu yaseng khusyuk. Ako lessei, ya pattujui. Berarti Anda sadar, saudara lagi sholat. Makanya pappagurunna gurutta Quraish Shihab. Iya ko to massempajang, tettonni aja jolo mutakabbere, ko dena pura misseng alemu makkada tettong melo massempajang. Issengi jolo makkada melo ka massempajang. Makkotoro ko to roko, iya pa to tokko pole roko'e, iya ko issengi aleta makkada roko ka massempajang Puang. Makkotoro ko to sujud, ko iya tulle mala sare, roko ki, roko ka Puange, sujud ka Puange, tettong ka Puange, massempajang ka Puange, insyaallah itu akan napattuju paringerrang lori Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Pa engka to maderri takabbere silalona pura takabbere, Allahu Akbar. Maccenni tama pasae jolo. Nappa lo dare'na. Pura mani mabbere sellang nasang. Lah, manengka lettu ka pasae. Kenapa? Karena tidak sadar. Coba kita pattujui. Itu. Makanya sampai saya minta maaf. Jangan Anda berhenti sholat. Kenapa? Dengan alasan sholatnya selalu kemana-mana ingatannya. Kalau saya jangan. Tetaplah kau salat. Lebih baik salat terus mengingat kemana-mana daripada kemana-mana tidak salat. Ini penting. Iya, kongka tau massempajang lesse si. Saya gambarkan ini. Ada satu sahabat makkutana ko Nabitta, dan Nabi tak pernah menyangka kalau sahabat ini pertanyaannya seperti itu. "Ya Rasulullah, bagaimana kalau saya salat terus hilang lagi ingatanku?" Makanja paringerrakku, "Dina metta, lesse si, dina metta, lesse si." Agana upagau. Makkeda Nabitta, "Sini. Iya tu naseng Puang Allah Ta'ala, iya kongka tau massempajang pada-pada seddi tomatoa, seddi tomatoa, tettong. Tappa engkani anakna lari-lari, bunge macce jokka, buangi. Toh? Buangi ro ananae. Apa dibilang ibunya? Berdiri ki, nak, berdiri ki." Ah, tetto si. Pura tetto jokka si, menru si. Coba berdiri lagi, berdiri. Tetto si kasi. Sekalina jokkai, buas si. Katelluni menru, dena nulle makkedde. Pada akhirnya ibu ini akan lari mengambil anaknya. Artinya apa? Iya kongka tau massempajang lesse paringerranna napattuju si, lesse napattuju si, lesse si napattuju si. Naissenni Puang Allah Ta'ala makkeda, iya atakku e engkana usahana massempajang moi, makko mettomi ro. Aja na. Makkeda, "Ide ya ulle massempajang, Pak. Dena memeng tuju paringerrakku. De na massempajang tasojo ko meki pattuju matterui. Ko dame meni. Iya. Ya. Apalagi, Bos, sekarang? Nah, ini paling penting. Ya kongka tau massempajang, nameki mabbarakka sempajatta, hindari pantangannya salat. De nulle mabbarakka itu sempajangnge, tommoto mattahajju, e Puang, terengnga dalle, meka lo mabbalu, sekalinna lettui mabbalu, nalangge olakna. Nakurangi meterekna, itu pantangannya salat, teddengi barakkana sempajangnge, Pak, mupagaui pantanganna. Moto mattahajju, elei marrumusi. Woi, marrumus. Pantangannya sempajangnge itu marrumus. Pada mui kongka tau nakenna asam urat. Yarengi pabbura ko dottoroe, ini obat asam urat, tapi tabe, hindari pantangannya. Lettu bolana, nanre mate pabburae, nagarusu mate manre tello. Apa yang terjadi? De nulle paja asam urat, de na barakka pabburae, apa turi manre sapana pabburae. Tapaham moro. Ai. Manreki pabbura asam urat, tapi turu tanre toi sapana. De nulle mabbarakka pabbura, makkutu sempajangi. De nulle mabbarakka sempajangi, ko turi pagau toi iyaro sapana, pantanganna. Ini tu nongka madarita makkeda, "Wi, magi ji kuita bateni anu massempajang, maturi makkumuro." De na barakkaki sempajang, magai? Mungkin dia selalu lakukan pantangannya salat. Nah, dan saya ingatkan, yaitu sempajangnge sining tomatoa malebbiking ki hadiri. De na pada ibada laingnge. Iya sempajangnge de sisen nawedding wakkeleki tau. Onro parelluna. Iya. Nappani de gaga yaseng wedding yelle. Tau malasa, de gaga yaseng. Tau malasa, de na cocok, musti massempajakko. De na pada puasae, mappuasaki madodong-dodongi sedding. Aja jo mappuasa nda, aja mappuasa. Bukan, bukan, de mulai. Tapi sempajangnge tidak boleh. Ko de mulai tong itu dako. Lagi perjalanan lebih dari 80 kilo. Coba jamak kasran, menreki Jupandang, narapiki loro Berru, assempajang loro dua rekang, mula toi assarai dua rekang, selesai. Iyaro yaseng jamak kasran. Mangotoki, tama mangeribi, tapi macei. Namo de na 20 kilo perjalananta, tapi nalaki mace, loki lepa itu na cocok mangeribi apa ni? Loki lepa de na jaji. Boleh seperti ini dia jamak salatnya karena macet dalam perjalanan. Tiga, dokter lagi mengoperasi. Ya kongka dokter mengoperasi, narapi mangeribi. Tapi de na wedding selai ini nyawa. Maka baginya boleh jamak salatnya kalau lagi adakan operasi sining tomatoa malebbiking ki hadiri. Agapi tau malasa. Ya kongka tau malasa, marejji kasi ipatokko massempajang, marejji kasi suro majjenne. Hei, iya nassempajang loro, pasijamani assarai magai, malasai. Bolehlah baginya jamak kasra. Tapi ya kongka tau lomi bottingnge. Ada aku tanya apa sijama tu Pung Aji. Pasti jemmu mani itu. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbiking ki hadiri. Intinya, dalam pembahasan ini, bahwa sesibuk apa pun, jangan tinggalkan salat lima waktu, satu. Yang kedua, anakta, keluargata, alai sara sempajanna, monri pi laingnge. Sempajanna jolo tala sara. Kenapa? Ku anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, idi tu pakampi manengi, maka dipertanggungjawabkan aga tampi okko lino, termasuk pertanggungjawaban salatnya, anakta, keluargata, istrita, semua dipertanggungjawabkan. Mudah-mudahan lepa barakka Puang Allah Ta'ala, aga mancaji pappalettu iyawe, lisuni pakanjaki sempajatta, pada akhirnya salat kita akan menjadi berkualitas, sehingga wedding lolonga barakkana lino, decenna matu, seri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Demikian, saya minta maaf jika ada kekurangan. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.